Alé sur le site ousa nou anlèv lé goyavié. Zot i koné zot rol, nou fé konm dabitid. Dans l'est de l'île, de bon matin, les agents du Glaive prennent les consignes de l'ONF. La mission du jour : couper le bois de goyavier fortement présent dans cette forêt. Première étape, accéder au chantier par le sentier. La, de tout fason, nou sa pas de lot koté, nou, la. Nou koup pi o mèm androi, nou sa rod in androi pou lot koté pou koupé. É nou va fé konm lot foi, nou va éséy trouv in santié pli fasil pou fé sortir. La majorité des personnes, ça fait déjà plusieurs contrats qui font ça. Donc l'équipe connaît très bien la forêt, aussi bien que moi, quoi. Donc il n'y a pas grand-chose à dire. Fo nou manz, fo, sa i pèrmèt anou viv, koi. An se moman, konm ou oi, lé difisil an se moman pou nou, i èd anou bokou. Bin, avan, té koup kann osi, in. A koup kann dépi laz 13 an. A, ou la koup kann ? Oui, laz 13 an. Fo pa dir lé dir, si lé dir, lé dir, ou fé pa. Konpran ? Oui, konpran. Lésansièl ke ou gingn ti kontra. Sé sa le problèm. I talk for a reason, sing for a reason. Some may say I lost my mind. Trust for a reason, fight for a reason. Look. La i koup devan, amoin mi ral, mi tir lé bransh, mi donn dé kolèg dèrièr. Zot i mèt si l'ta dan le fon. Mé nou travay konmsa tou lé zour pou le goyavié, koi. Shakinn na son rol. Shakinn na son rol. Sat i koup, tazantan i shanj in ti pé osi. Omoin, fatig pa le boug lé pou koupé toultan, parske le bra i pran dedan. franshman. Rise and see that all is to be made. Oh my God, got that run the table. Quick, start to play the game. No way, open up your eyes and see that all is to be made. Don't look so afraid. Une équipe de travailleurs motivés qui, comme des automates en musique, se mettent à la tâche dans cette forêt dense. Fo touzour in shanté. Tiens, madanm, kan, atansion, la rozé mouy mon kalson, tranp lèt désou la fontèn, désou pié de zak, madam Antoine. A, nout ti lanbians travay lé korèk, par kont. Na pa in boug i di, a oui, i grat le kui dedan, tout le moun i travay, koi. Nou i èm plézanté ansanm. Konm ou la vi, moin té pou shanté, plézanté, koman, sé tou lé zour, lé konmsa ke nou... Avec une moyenne de 650 golettes par jour, les huit agents du Glaive alimentent les ateliers de la filière bois de goyavier du conseil départemental. Le goyavier est une peste végétale, hein, qui se trouve en fait en sous-étage des bois de couleur. Si on veut avoir une régénération, il faudra l'enlever. Donc on fait une extraction de ce goyavier. Et très souvent, on fait aussi un traitement de ces souches, en fait, pour qu'ils ne repartent pas. Le problème qui se pose, c'est qu'elle n'est pas toujours accessible. Donc on se retrouve avec des zones bord de route qui seront faciles à exploiter, puis des zones un peu plus loin. Et vu qu'on ne peut pas mécaniser, ça va devenir très pénible. Toultan nou travay, nou, k'i plé, k'i plé pa, nou travay, nou. Ou sort la, koné, sort travay, ou rant kaz, trankil. A, bin, i pèrmèt anou retrouv in pé nout dignité, koi. Travay konm tout le moun, lèv out kaz le matin, alé, rant le soir. Nou vien abitié dir nou dir, ouais, nou i èm lé dir. Épi, an plis sa, la foré lé pli zoli, kan lé zoizo i shant. Kan ou sa ramèn sa avèk lé zoizo, le son dé zoizo dan vo zorèy, koman sa va ? Bien, hein ? A oui.